Kere! Emuria koliai. Coming soon this Christmas, live online. Enjoy a variety of Teso cultural songs and dances, ranging from Akogo dance, Ajosi, Ekata, and Ekirakira from our best groups from across Teso. Soroti, Amuria, Katakwi, Serere, Ngora, Kumi, Bukedea, Pallisa, and Tororo. It's a Christmas cheer. Enjoy the best of the Iteso cultural dances. Ibakasi esai. Mam akiro naka lolo apaaran na, akirosit na einono ŋes elosi akonye. Eprogram Akogo Festival lo ebai Christmas Cheer. What does it mean? We are celebrating the beauty of Teso culture. We are celebrating the love of the Iteso. We are celebrating the glory the Iteso have. The love, the might, the power, the glory, and the love from the motherland. We are in Amuria right now, coming way through the people of Teso, and that is none other than the Wera Moto Moto group from Amuria District. We are celebrating the Iteso culture. Today we are presenting a beautiful song from Uncle Ben's group. Einono, aitopolorit, amina, aitogogoŋorit einono wok lo Iteso. Arai ijai jo ko Ulaya, South Africa, Kenya, Tanzania, South Sudan, Ethiopia, Iraq, Mogadishu, London, USA, Washington DC, Colorado, whatever the place is, ladies and gentlemen, it's all about celebrating our love for Teso and the love of the motherland's courage to strive and strengthen its culture. Ateker, iyalama noi epup, asesen keda aite akiro nu elosete ko Facebook, ko WhatsApp lokosi arai bo da ko YouTube. Polycarp ekakiror, Uncle Ben and the group, todikilo aitoi. Opiŋirara, otiŋaboi, otorok, arema lokidai, arema toma, ilura, ametulia, agumeperi, etonyoete, kokaiteŋ, aŋabatauju, onialu, apaote bakol, emasamutor kachuka mata, yor. Ikuna sakeri, mam akiro adaun. Ladies and gentlemen, coming live from Moto Moto Akogo Group in Wera, Amuria District, I present to you Ajosi. Iwaraka, otialoja, opiŋirara, otiŋaboi, otorok, ilura, ametulia, agumeperi, etonyoete, okokaseŋ, aŋabataun, osiwala, emasa marat, erutatika mata, hop, yar. Ipupi jo nen. Ipupi jo nen. Einono, epitene lo Iteso ŋol. Iyalama ateker, ijai ber iso alailo Wera. Ebe etepan iso anyoun aikamun adai na emwana alomar Usuk. Usuk ŋina ejai ibore ebakai Ekirakira. Teso kere! Emuria koliai. Coming soon this Christmas, live online. Enjoy a variety of Teso cultural songs and dances, ranging from Akogo dance, Ajosi, Ekata, and Ekirakira from our best groups from across Teso. Soroti, Amuria, Katakwi, Serere, Ngora, Kumi, Bukedea, Pallisa, and Tororo. It's a Christmas cheer. Enjoy the best of the Iteso cultural dances. Ibakasi arai ŋipolon. Ibakasi arai epolon. Etelepat lo elopet da ekakiror Polycarp. Ateker, iyalama aijaun yes kere lu isesenete eprogram lo kotoma Facebook keda YouTube kosi loka Akogo Festival. Eprogram lo Akogo Festival Christmas Cheer, arai bo nat alakanar naka ebaga. Elosi ajaikin toma apaaran na lolo ageun osaana da arupa lu. Ineroni da ijo ni kopan Usuk. Kata. Adolu dipejo keyala mawanyuni. Adolu dipejo keyala madoluni. Wakiri Erai da apaaran na lolo erai inumunum ebaga da akoto eoŋ alimokin jo. Mam kireŋetakina erai akirosit na eriŋa elosi akonye. Isawan lu eriŋa abolia ko Usuk elosi akonye. Ekirakira iber ŋon. Eriŋa kiri deona. Ijai bo ekoso lo upwa kona, lo inemi nen nu ikamanara einono arai epitene wok lo Iteso. Polycarp eriŋa ijaanakini yes kere anita kotoma olago loka Facebook, YouTube keda ice channel kere lu ipedori ajaikin toma asesen akiro nu. Kosodi do jo aimonikin ebe adau einono asipokin kere aboŋokin Iteso ne ebakai bum, bum, bum. Kana itimo, kana ititu. Mori karu elulete nge ipulwa nyama tikwero no itolwa koryo kitinyo. Akiro ne mere tadilo. Akiro ne piti kojorere. Ajala isigero ni adila no kini. Aine. Ajala isigero ni adila no kina inyani momina kwe. Adile to ni da, adile ta so. Menyo unge di bakoro katekeri. Ikoti boye kabolo ete. Oni teso epunyete ngare, nonyo uti bakoro katekeriwo. Itunga kere asomu kabu. Yesi basio ma kotinga taisho. Yeso kere kama taisho. Kere somero, kero toro, kere tela ketobe. Aisho mapana, ngesera ambara. Aisho mapana, ngesera ijaka, ira yoni teso, ituma twanjawa, katinga taisho mo, katanira. Yesi le soma, kitana taidue, ka yesi la bara, kitana tesisha, kesomero kwana, ngesera ingare. Ikira na ishomo katakeri wo kero nyarindo. Oja ikoli pone ajarutoni. Idumunoni akiro masio kibeni teso kerauta. Akitubuni kiri omasete kwa kiri. Imo mini kwa. Akituka pero kina. Okwateke rero kakiro. Okwe morimo rekwa inkisai, osoma kidue kowanyuta kwo, kwadumuta bara kidarati. Onirwa polo kacho ito sekure ikiaredo, ninye inkisi ang'edeng'ede muria elei, osoma kidue kowanyuta kwo, kwadumuta bara kidarati. Akiro ne tata e yuda mateso. Akoru na kwana katunga tapa. Akiro no apuga kalo masichiki. Kido konyi pakuru kojo. Akobu na iteso kojai. Akobu na iteso kojai. Ebite la iteso kojai. Ebite la iteso kojai. Inueli teso kojasi, inueli teso kojasi. Eruomi loi teso kokupo, eruomi loi teso kokupo. Atekeri nai teso, kenyeise iguri, atekeri nai teso, kenyeise dinge, tetakanu napolo kore teso. Akoruda alupokowo, kang'ini tung'anani kojenekeu. Ingilio koda ka ng'oroke, chang'ini tung'anani kojene ke pidi. Idueda era ilupewo, kenyeni samina amina leyan. Dakada kenyeni seiburi, edakanuna polo korete so. Eredio ketosomate jo, kenyeni sachela kamoromori tung'a. Alemuteja o kebamo, oluchiraru. Akale titoto isirere gateke, isirere. Odaune dingete, odaune. Odaune iburi, odaune. Odaune imoro, odaune. Odaune imoro, odaune. Kuju kilimili marere. Irwa, irwa, kuju, irwa, irwa, sula. Kojauna ikuju, kojauni kidi, kosodi do konye kidunya tawo. Teso kere! Emuria koliai. Coming soon this Christmas, live online. Enjoy a variety of Teso cultural songs and dances, ranging from Akogo dance, Ajosi, Ekata, and Ekirakira from our best groups from across Teso. Soroti, Amuria, Katakwi, Serere, Ngora, Kumi, Bukedea, Pallisa, and Tororo. It's a Christmas cheer. Enjoy the best of the Iteso cultural dances. Kalanda. Ikatukanat. Ipupi jo ibore ebakasi, brr. Ijeni jo ebe adolut akiro. Do kopana ne eroni ane. Itei jo akiro nu elosete ane. Isesen jo nu elosete ane. Ojeni ebe emuria lo Iteso ejeineta. Kiteber jo epol eja. Emuria lo enerai ŋes bo lo. Iwanyi jo akiro ŋun, itodun ebe einono wok adaun etopolor. Kopana ne eroni ajeni eoŋ cut ne ebakai ebe Ogoŋora. Ogoŋora kide, Ogoŋora Akogo group lo epol kitopolo noko. Lo cut ejenete kesi tucu. Eja ka eterobu. Iŋolik jo etim lo. Erai etim lo elosi aramakin oni emusic lo ejijim lo enyarai kwape Ekata. Itebere jo ipe aida ka akapakinotor kesi. Ebeit akop adwani sana lupen. Iyatak asesen, arai itei jo osimu kon. Arai ijo da ejai akiro kapa kite bado ya Kaisara no Okanyi. Ebe kati alo lebe. Esimu kabia ebe je data. Ene ereŋa ne kopana sawa na alu. Atoberona konye apup kesi. Amorun ne dedeŋ. Kape pondo toro poni alo. De rebe. Tayari. Let's go. Eyalama kipokin keda asesen akiror kere, eyalama eoŋ aite, eyalama eoŋ asesen keda aipup, eyalama akonye kus ainyam iboro kata lu, lu itopoloite yes, lu itopoloite einono, ateker, emuria wok ikonai koliai. Eyalama noi. Eka kiror Polycarp, arai eoŋ alosi akonye keda akiro nu. Mam akiro epatak apaaran na lolo. Do itei akiro elosete akwan. Ojeni jo ebe adol ibore ebakai ajosi. Ne oni ebakai ajosi. Epal ecekecekere akop. Oyebi ibete da akwap do ebakasi giliŋ do giliŋ. Giliŋ, giliŋ. Ateker yoga, asesen nu elosete akonye kane ko okwamin luka elago lo ejenara kwape Facebook keda eboret echannel kosi lo ebakai YouTube loka Akogo Festival. Ojeni jo ebe eprogram lo elosi akonye emaikitai ebe the Christmas cheer. Arai bo nat eyala loka Christmas, keda ailel na eswamai kane kotoma oprogram loka Akogo Festival lo ilukumini are keda Kaisare. Eka kiror Polycarp, abala eoŋ ebe erai do kwana na elosi akonye. Esomaete oni lu isomaete. Etopolotos oke einono. Aminasi da oni. Ojai da ailel, ailel keda ailajara. Eyalama noi ateker. Aso, akilosi kwana aitodikin yes abolia. Ne ebunit. Kotoma Atira Ajosi Group. Etimu lo lemina einono. Ido olomutu kotoma odistrict lo Serere. Arai ibolasi kesi. Ŋes bala giai kwana. Ujo nen, mam akirepataka. Einono, eyalama ainyakun einono. Atira nen, Ajosi Group. Lo cut ejai, lo ailo cut Serere. Ido eyalama ateker asesen, aima, keda aigaŋit einono arai bo nat eipitene wok loka Iteso. Do eriŋa abolia elosi akonye, ilosi oni aiyatakin kede group nice, lu elosi ainakin oni einono keda abolia na ejijim, na itogogoŋit aminanara, aibumakina, keda agogoŋ na Iteso. Woo! Yoga asesen eprogram. Iteso kere! Emuria koliai. Coming soon this Christmas, live online. Enjoy a variety of Teso cultural songs and dances, ranging from Akogo dance, Ajosi, Ekata, and Ekirakira from our best groups from across Teso. Soroti, Amuria, Katakwi, Serere, Ngora, Kumi, Bukedea, Pallisa, and Tororo. It's a Christmas cheer. Enjoy the best of the Iteso cultural dances. Hey! Ateker, erai lo eprogram lo ebakai Akogo Festival Christmas Cheer. Ido kopani ne eroni, adaŋ atolun Ngora. Hey! Ekakiror Polycarp, da abala eoŋ ebe, yoga aberes kere asesen eprogram aparan na lolo, da abala eoŋ ebe, lasuban, eyalama aijaun eoŋ Ngora, eyalama aidar iso Ngora. Eprogram elosi agiara ne, kane ta ko Kumel Zebra Group lo Ngora District. Ŋol elosi akonye. Akogo Festival, aikeun einono, eipitene lo Iteso. Ido idau aitemokin abolia. Ne ebala ebe, alemasi amumu otuŋa. Alemasi amumu toma aseo. Inyeka aseo, atiakatiak oni. Inyeka aseo, araun ationi. Inyeka aitiak papa keda toto. Idwe keda ekar. Inyek yes aaranakin. Ŋesi inera lolo apaaran naicoria yes ateker. Ateker na Iteso ebumakinos. Okwe Edeke, itimiso, iŋarak ikon ituŋa, iyalamata kere asesen arai ijai jo Facebook, arai YouTube, abala eoŋ ebe, adiopukut iboro. Ladies and gentlemen, this is Akogo Festival live online on our Facebook and YouTube channels. My name is Polycarp, and I'm saying thank you so much for watching and being part of this. It's a big day. It's a Christmas, of course, cheer. We are cheering you as you cheer us back. Ladies and gentlemen, let's go. Come on. Go. Christmas cheer, Polycarp da lo, Kumel da oye. Eriŋa bo lo elosi akonye ateker, da akoto eoŋ alimokin ijo toma osawa na lu. Ilosi bo iso ayaŋaun lo ededeŋ, lo emwana, do okulai bala akim. Icakicaki da icak obala akomat yokom, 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 yokom. Hey, Polycarp. Ei, ei, ei. Yala mandoi. Ende ke sire na ke si. Ina ya ka kisa ku so mutare. Ina ende mene lo kana ni soda. Aso me soda le yo kuna lo. E kore ka ta mata e mata da. Ya ta kisa ya o ni ta soda ko. Ya le ko ma se de ko ma. La bonita. Ya ta kieta. Wa kwa na ro sango ro ke o lai. Sa yo. Yeah. Let us come together and support Akogo wherever you are. I'm telling you, 0777041776. Gracias. Lord Kanyare, Kanyare, Kanyare. Lord Wamon. Lope Kanyare, Kanyare, Kanyape. Are ya ya yo pe yo eweni. Ai no no mapara. Uya no me na ba won. Uya na na ki yo. Ya la ma lo. Ulu ma lo. La ma lo. Iboleany aboleany, bile ko akogo. Iboleany aboleany. Konye ba ba re edwala amumu. So ibore lo, ebakai jukebox. Aso, Yesu. Pupu yonen. Ai. Apolou kebe akon odonyo akomat. Ijo ni nege. Cut nebakai Ngora. Do ejenas cut ebe Zebra Akogo Group. Lo ejai Kumel. Do erai cut Otem lo Mukura. Ateker, yati bo neyata ina wanen. Nyeŋa aibwa kaka komat. Zebra oye! Kipupu ijo, kisesen ijo ne. Erai ede Akogo Festival. Ekirakira kai sare ne ijai ijo kane Facebook kira YouTube. Ekakiror Polycarp, abala aitijaun ijo ane ijai ijo kere, Obulaya, Uganda, Iraq, Saudi Arabia, iboi ijo Canaan, arai iboi ijo Ethiopia, South Sudan, Somalia. Eriŋa oni ijai Ngora. Kumel Zebra Group. Yena una historia kuna boya. Ako ba tena. Teso kere! Emuria koliai. Coming soon this Christmas, live online. Enjoy a variety of Teso cultural songs and dances, ranging from Akogo dance, Ajosi, Ekata and Ekirakira from our best groups from across Teso. Soroti, Amuria, Katakwi, Serere, Ngora, Kumi, Bukedea, Pallisa and Tororo. It's a Christmas cheer. Enjoy the best of the Iteso cultural dances. Bas, koni ŋerorok paintings nen. Kane kotoma mori kara emonyo kasimo. Kere keti maybe katuŋa. Emor kikinot. Ore inono ne. So ateker, eriŋa eprogram elosi akonye. We still continuing. We going all the way. More music, more variety. Kwana ani, asubit eoŋ bala koro bala ŋaitena arikanin Kodukul. Teso kere! Emuria koliai. Coming soon this Christmas, live online. Enjoy a variety of Teso cultural songs and dances, ranging from Akogo dance, Ajosi, Ekata and Ekirakira from our best groups from across Teso: Soroti, Amuria, Katakwi, Serere, Ngora, Kumi, Bukedea, Pallisa and Tororo. It's a Christmas cheer. Enjoy the best of the Iteso cultural dances. Ateker, enyarai opiten Moses, erai lo ekoto loaramit eoŋ ebe, Papa Emorimor, enyakunit epitene lo Iteso, narai elosi epitene okeoriori. Eyalama aibumun ne epote lo cok. Yoga aberec kede kere nu esesenete osawa nalu. Yoga noi asesen Akogo Festival Christmas Cheer. Ekakiror Polycarp da, abala eoŋ ebe karibuni ne, kwana ore toma cut ajai eoŋ nebakai Kodukul Akogo Group. Lelosa ayaŋaun onye kuso oŋol ebala ebe ekeote epitene lo Iteso. Okwe ateker, okwe Emorimor, okwe ICU, okwe yes lu Obulaya, yes lu America, ijaasi ne jakere. Ido akoto eoŋ alimun, ejai alimun ebe, kotoma osawa nalu, okoso aŋoni, inerasi kesi nu ikamutosi aoni da amina loke epitene, kunyo beri ibore iswamai oni, onyamat, kotoma akoru, kotoma onape, kotoma aswamisinei, tetere iboro lu egitegita kere. So akoto eoŋ aitijenikin ateker ebe ejijim lolo iboro ane. Ajai eoŋ Kumi District oye! Kumi District oye! So ikote akiro nen. Ekoto kwana ijo apupokin, omisi, kosodi anaikin, aminakin iboro lu ilosit akonye. Narai educ ibala oni ebe epitene lo Iteso ŋes inyo. Aso, kane kopana ijai ne Kodukul cut, alai Lokelim, kane alosi oc bala bear Omalera. Aibe ejai lo, ejai lu cut Kelim, Otem loi, lo Atutur. Ekakiror Polycarp Eŋole Manase, na abala eoŋ ebe eyarakisi alosit akonye, aipup iboro kebeitor, anyamet na akonye, obulio eoŋ ebe oboliai noi abolia nebakai ebe ŋesi ne! Ato! Ato! Kwalata, Mong'otele, Aumeno, Wajuruta, Chokoligo, Kwakwajor, Yegira, Bilaito, Betasa, Yamuroriai. Aminakinos na akiro nu elosi akonye na akoloŋ alimuni ebe erai epone ŋon elosit ibore osawan lu, ido da agolokin ane kotoma Kodukul ko Kumi District. Kwana akoto eoŋ abear ibore ebe ailatar kane Bukedea. Akoto eoŋ aitilil yes aitilil. Atenya na, atenya na, atenya na, atenya na, dodo ja itea nen ebe ikote akiro nu elosete. Eyalama ateker. Alimoni ja, alimoni ja, roka sakirane. Eprogram ebe Akogo Festival elosi akonye kotoma ne, korai epoloni cut atude ne pet. Ipupi ijo epone lo elosi ibore, ijenikini ijo ebe, apakin Akogo Festival lo aitodolikin ijo akiro ne. Ejijim, apolon atude ŋol eutai da kobana kitoi, da koloŋ alimokin ijo. Erakis elosi akonye asesen eprogram. Kolosi ibore ijo. Ebala amunara ka akuan. Ekiboro lu itotorete eyaunete akuan kon arai aijar kon. Eprogram, Akogo Festival, elosi akonye kokwamin, kane kolago loka Facebook, elosi toni YouTube. Atata akonye. Esoe. And to Patrick, lo ejai ne ekelima ariet ariet. Etimu lo egeut kolo sek. Eriŋa papa elosi akonye keda aboliasio ke. Ateker, eyalama noi asesen keda aipup eprogram. Eyalama ajaut keda iso. Iriŋasi ijo Kumi ilato ailem emusic lo Teso lo itopolote einono lo Iteso. Teso kere! Emuria koliai. Coming soon this Christmas, live online. Enjoy a variety of Teso cultural songs and dances, ranging from Akogo dance, Ajosi, Ekata, and Ekirakira from our best groups from across Teso: Soroti, Amuria, Katakwi, Serere, Ngora, Kumi, Bukedea, Pallisa, and Tororo. It's a Christmas cheer. Enjoy the best of the Iteso cultural dances. Ateker, ajai kwana eoŋ neka ne ka Bukedea, ido eriŋa akiro elosi akonye, eprogram Akogo Festival, ekaru lukunyana keda Kaisari, eprogram emakale, the Christmas Cheer. Eka kiror, koni abala kona aijaun ijo toma oprogram lo alolo, apakin numunumi one baka, elosi akiro ajijim ajijim kwana, kwana ido lu iso Bukedea cut. Ne baka kide, yoga bere yes lu kide, yoga bere yes kere asesen program ko Facebook keda YouTube. Abala eoŋ ebe eyalama ajaut ne bete program. Apoke ŋani ne ebe, oni kwape ateker na Iteso, emuria lo ebeai, lo emina ituŋa, lo itopoloi, abaka bon ebe, Teso oye! Ikote akiro nu elosi akonye osawan lu. Eyalama ajaut ne. Wherever you are, whatever you're doing, you're watching Akogo Festival live online. My name is Polycarp and I'm saying thank you and welcome to the show. It is the Christmas cheer, baby. And we are saying, hey, enjoy the show. I'm saying, oh, wait, wait. Teso kere! Emuria koliai. Coming soon this Christmas, live online. Enjoy a variety of Teso cultural songs and dances, ranging from Akogo dance, Ajosi, Ekata, and Ekirakira from our best groups from across Teso: Soroti, Amuria, Katakwi, Serere, Ngora, Kumi, Bukedea, Pallisa, and Tororo. It's a Christmas cheer. Enjoy the best of the Iteso cultural dances. Ateker, yoga noi bere kere lu isesenete program lo elosi kwapana akonye, daŋ adol nu Pallisa. Chelekura ne, Chelekura ne, do erai ebe Akogo group lo ededeŋ lo o Chelekura, lo elomunit odistrict alo Pallisa. Eka kiror Polycarp, da akoto eoŋ aijaun yes kere toma Pallisa asesen einono keda aikeun epiten wok lo Iteso. Da abala eoŋ ebe yoga bere yes lu ijaas ne ijaas, o Pallisa, o Bukedea, Kumi, Ngora, Soroti, Katakwi, anatar Uganda kere, keda lu ijaas Bulaya da akwapisin nu ekitikita. Abala eoŋ ebe yoga bere yes aitopol einono keda apupokin akiro nu elosi akonye toma osawan lu. Da akoto eoŋ aijaun ijo ka aisukuny ijo ka aisinyikoikin ijo ebe etiŋata epiten wok lo Iteso. Eyalama noi apupokin. Da abala eoŋ ebe atata akonye, asesenata. Ladies and gentlemen, you're watching the Akogo Festival live online. Now, coming up is a traditional original composition, African traditional original composition, with a story on how the Iteso lived life, enjoyed life, did everything socially, and had fun, and made life easy for themselves. So that story is coming, and they are going to perform live coming here. And the group is called Chelekura Akogo Group, coming all the way from Pallisa District in the eastern part of Uganda, where the Iteso live. So enjoy, feel at home, relax with your family and friends. And guys, remember to support the growth of our culture through Akogo Festival. Oh, can I waste any more time? Not. Let me go away and give them the platform to rock you with the original composition. Chelekura oye! Okaribwa oye! Chelekura oye! Akula oye! Pallisa District oye! Hey, Nono oye! Uganda kere oye! Yo. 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 E ule ole ai. Akabata modo. Oje ne pende. Ne pende. Ne pende. Teso kere! Emuria koliai. Coming soon this Christmas, live online. Enjoy a variety of Teso cultural songs and dances, ranging from Akogo dance, Ajosi, Ekata, and Ekirakira from our best groups from across Teso. Soroti, Amuria, Katakwi, Serere, Ngora, Kumi, Bukedea, Pallisa, and Tororo. It's a Christmas cheer. Enjoy the best of the Iteso cultural dances. Epone ŋol kolo anyarauna Iteso bonik abonik, ebe apotu abulu asurup, abulu ekot alomakin oni, abulu ekot ayaun ationis, arai adolu alaŋir, adolu ariebo, kwape kopana ejaar ariebo. Atemasi, ija kopana okwamin cut Kalait lo, aibois na ebakai Amoni, Kalait Sub County, kane odistrict alo ko Tororo. Ekakiror Polycarp de Jaunte. Yesi kere lu isesenete program kotoma television, kotoma simu, kotoma laptop, kotoma iPad, arai bo nat otelevision kolo ejai itogo nen. Yoga ateker, asesen iboro lu elosi akonye. Einono keda epiten lo Iteso ŋes iuta aitopol. Ijo nen keda etimu lo emaikinitai aojabuo. Kalait lo Tororo, anu abwoikin edistrict alo Tororo kere, kowai lo aikeut epiten keda einono wok lo Iteso. Anu oni aima keda ainumunum epoget lo Etesot. Epoget akogo na ka Etesot. Eyalama ateker kere na ejai kiŋa ŋina epupi, na ejai Tororo, na ejai Soroti, na ejai Amuria, na ejai adio aiboisit kere, esawa lo, erai ejai alos akonye, aitanyam akoŋu keda akit. Osi Teso kajokis ateker naka Iteso kidiauto ŋosi. Neni sinyate Kalait. Amoni Parish. Opopoŋo Zone. Kipoko sisioŋonoi. Kanuka papa kemarwa. Kediauto, kediauto, kediauto ni papa ŋeŋola dojute. You are watching the Akogo Festival live online, and of course, you are going to keep enjoying this every year. Thank you, ladies and gentlemen, and this is the most beautiful dance you can ever witness. It's called Akisuk. Akisuk. And then you move like, hey, hey, hey. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tubagaliza sekukulu y'essanyu. N'omwaka omujja gubabeerere gwa mirembe. Oh, bonane, pole pole. Oh, bonane, pole pole. Olunaku tulutuuseeko, tusaanye twebaze omutonzi atuliziza mu bizibu n'ebiteero egy'ensi eno. Bangi be twali nabo tetujja balaba, babula bagwawo. Eyo gye wabatwala bawumuse mirembe. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tubagaliza sekukulu y'essanyu. N'omwaka omujja gubabeerere gwa mirembe. Oh, bonane, pole pole. Oh, bonane, oh. Yange gye nsibuka, mpagaliza Ssekukulu essanyu n'omwaka omujja gubeere gwa mirembe.